Nah, kaya itu. Padang jagung tuh dianu. Diberesihi amun paninian. Nah, himungnya paninian. Jangan nang salang disuruh aja. Nah, ya sudah buah aja mamakan jar anu buahnya. Ini kada, upahi dulu ja. Bila kada diupahi kada hakun. Nang kaya itu pang wahini. Hakun ai ja, tapi bari dulu ja duit ja 200.000. Hakun ai ja, tapi ada anunya lah ja, gitu lah. Itu digawi. Kekanakan ini mun kada beupah, inya parai dah. Bah. Ciling mata kuitan. Bahari dicilingi kuitan ini masih dah paham dah, ngerti. Wahini tapacul biji mata kuitan, iya kada ngerti-ngerti ja lagi. Malah ada anu mancilingi jua. Balik mancilingi jua heh. Kuitan nang gair. Balik kuitan nang kada wani. Timbul kuitan dipintaan banyu. Tahu kan. Berarti ketulahan lah. Tapi kuitannya nang nakal. Bahari. Ya, nah nyaman jua lingai kan. Nah, kawa bakalikiran. Kawa kena bemasakan kita di sini. Masakan. Kenapa? Kenapa kah? Pucuk milik kah? Pucuk jagung kah? Kastela kah? Kastela kah? Pucuk Jawa kah? Makan sambal. Kalitakan. Makan acan. Acan bin mawon. Acan mantala. Ya. Paket sandal kawan. Berapa seanggar itu? Berapa ini upahnya seanggar, anu, membersihi? Per jam. Per jam lah. 4 jam 60. Baru gimana 4 jam tuh? Bisa makan anu. Nah, ya ai, bisa makan kali anu. Banyak kisahnya lah. Banyak kisahnya pada begawi. Ini apa namanya itu? Apa namanya? Lagi aku nih kan, teman-teman berokok, teman berokok. Teman beli kopi, ya Allah. Tengah hari balik. Makan. Udah lah aja begawi. Ini udah aja. Guring terus pulang. Balik. Apalagi betunggu durian nih, bah. Kita datang ragu lagi kabun dah. Haur ngopi, yang ngopi guring. Ya, nang buruk mata atau guring terus. Udah tuh. Behulat mata. Ngerti ya, seorang. Kira tahi mata, soalnya behulat. Behulat tuh. Oh, guring nih. Guring nih parak kulit durian. Kayak tadi benar, durian ada ulatnya. Nyaman anu ulat durian tuh jar, obat jar. Iya, jar kamu vitamin, kada percayanya. Obat tuh. Makanya orang bahari itu sehat-sehat. Ada dah kalau nang penggaringan. Penggaringan tuh ada orang bahari tuh. Panjang umur. Apa hulu? Obat, obat tradisional, itu ya, orang nang hulat. Ada ai. Makan tuh. Ulat bulu. Ulat bulu. Kalajengking segala nang Nah. lipas, lipan tuh. Lilipan. Itu mau makanan orang bahari. Itu mun anu, mun kada ada lagi. Iya, orang bahari di Vietnam pang lah, lain di Indonesia. Lain, di Vietnam. Vietnam. Vietnam, Thailand tuh. Karena anu ada videonya tuh udah melihat. Iya, di YouTube, YouTube tuh, banyak aja di YouTube. Ini banyak benar. Banyak emang di YouTube. Ya, jadi kami tahu, jadi wani memadahakan. Sakal, kalau sakal. Makan lipas, makan kacak, makan toke. Bah. Nah, mulai udah nang. Mau aja lamak. Kada ada, ini udah nang garing, kada ada. Ada suah juga udah nang tulak ke puskesmas tuh. Di sana ada dah puskesmas. Oh, kada ada lah. Karena kayak dukun-dukun aja kayak itu. Oh, nang Macam. Salah hengkah, salah hengkah. Tidak. Iya, ya iya. Di muha. Oh, itu lah. Oh. Cocok kayak. Berarti kada tepakai itu berarti lah mun di sana. Kada dipakai dokter mun di Thailand tuh. Di Vietnam itu lah. Dukun-dukun kayak itu anunya lah. Bang, anu apa itu nih? Dukun apa namanya? Iya, nang misalnya garing apa, obat apa misalnya. Mun kayak itu nih kan tetamba kampung ya itu. Nah, jar kita tuh tetamba kampung. Kampung. Sambur kan namanya anu. Sambur pakai banyak pikiran lah. Kepidaraan kah apa, sambur. Bakorengan kah kepala tuh. Gorengan kecap. Keong. Kada kegampangan. Orangnya ni kayak, nah, aku banyak suruh minum banyunya bekas koreng. Hanya disambur aja. Tapi ampih. Ya, ampih orang bahari itu. Nah, itu istilahnya nang percayaan orang tuh.